Yo, nhämirri bukmak yolŋu, nhuma ga ŋäma Yolŋu Radio News. Yo, yolŋu-yulŋu family märrkapmirri, nhämirri bukmak. Ŋarra yäku Baykali Ganambarr ga dhuwal dhu ŋarra nhawi nyumukuṉiny dhäwu lakaram, nhäthaŋuy mak dhuwal ḏaykun Thursday, 24th March this year. Dhiyaŋ ḏaykun dhu happen ŋunhal nhawi Kakadu yana. Half of Kakadu National Park ŋunha roŋiyinmaraŋala local Aboriginal-gal mala, traditional owners-kal roŋiyinmaraŋala ŋunhi land Kakadu. Nhawi dhuwal latju mirithirra dhäwu, because balanya napurr ga djälmirri warrpam' bukmak yolŋu-yulŋu around dhuwal Australia-ŋur, napurr dhu nhawi ban rights mala roŋiyirra napurruŋ land-gu. Ga dhuwandja nhakun latju dhäwu balanya yuṯa, waŋganymirr yan dhuwal happen ga hopefully ŋayi dhu bulu dhaŋaŋ balanya happen, rights mala over land. Roŋiyinmaram dhu marrtji land mala traditional owners-kala bala, latju dhuwal. Nhawi muka ŋunha Katherine-ŋur. Ŋula nhämunha several decades-ku ŋayi ŋunha almost 10,000 square kilometres ŋunha World Heritage listed ŋunha park Northern Territory. Nhawi bala subject four separate land claims-ŋur. Ga dhuwana Thursday, balanyamirriy 24th-thu March-thu afternoon-dhu, win-nha walal ŋuriki nhawi aban land owners mala, ŋuriki nhawi aban buku-duwaṯthun formal recognition-gu. Bala ŋayi being Minister Indigenous Australians, Ken Wyatt, nhawi ŋayi delivering deeds-nha mala bala walalaŋgal local elders-kal mala. Bala ŋayi bitjarr waŋanany, ŋayi nhawiny, Minister for Indigenous Australians-tja, Ken Wyatt-tja ŋayi bitjarr waŋan. Aboriginal people connection to their country and cultural traditions is uninterrupted and enduring. The granting of this land recognizes this in law, giving traditional owners a say in the management of their land. Dhuwandja ŋayi ga buku-gurrupan ga gurrupan ŋayi ga, lakaraman ŋayi ga ŋunhi dhuwal recognition, walal ga dharaŋan dhuwal. Walalaŋ balandaw mala, nhäma walal ga, ga respect walal ga, dhuwal walal ga roŋiyinmaraman land-tja walalaŋgal ŋaḻapaḻmirriwal. Yakan dhu interrupting-dja buku-duwaṯthun ya dhiyak, dhuwandja bilin wekaŋala ŋaḻapaḻmirriwala. Manymaknha bala mirithirra, latju ŋayi ga lakaraŋal. Ga nhawi muka mala, dhuwal mala traditional owners-tja ŋuriki country-dja, yäkuny mala Limilngan, Minitja, Murumburr, Garndidjbal, Yurlkmanj, Wurngomgu, Bolmo, Wurrkbarbar, Matjba, Uwinymil, Bunidj, Djindibi, Mirarr Gundjeihmi ga Dadjbaku people. Dhuwal mala land owners-tja ŋuriki area. Dhiyakal mala roŋiyinmaraŋal ŋunhi wäŋany. Ga latju ŋunhi mirithirri. Nhawi muka, nhawi dhuwal ŋayi ga lakaramany, nhakun under new arrangements, dhuwal land ŋunhi wäŋa land ŋayi lease, roŋiyinan ŋayi Director of National Parks-kala. Ga undisclosed-nha ŋayi amount mala, nhämunha ŋunhi rent ŋayi ga ŋirribum, balan roŋiyirra traditional owners-kala. And most of ŋunhi wiripuny mala ŋayi parts ŋuriki park-ku already baman' yan returning traditional owners-kala, baman' yan muka. Yurr dhuwandja bulu abera warrpam'thurra yan in full roŋiyinmaraŋal. Nhawi muka walal ŋunhi start-tja. Buŋgulyu walal start-tja opening ceremony, ŋunha nhawiŋur wäŋa yäku Cooinda Lodge. Ŋunhiliyi walal ceremony opening, walal nhawi mala ŋaḻapaḻmirri mala. Ŋunha Kakadu region-dja, ŋunhi wäŋa gan dhärran yolŋu mala Aboriginal people-gu for more than 60,000 years ŋunhi area. Yolŋu-yulŋu mala ŋunhi area. Ŋula nhämunha years-ku muka dhuwal bili ŋarra lakaraŋ 60,000 years-ku ŋayi ŋunhi wäŋa ŋayatham yolŋu-yulŋuy mala, ŋurikiwuy mala yolŋu-yulŋuy. Ŋunhi the park-tja, park itself ŋayi declared ŋäthil mak 1970s-thu ŋayi ŋunhi declared ŋunhi park-tja, balandaydja mala maḻŋ'maram. Yo, nhawi muka ŋayi ŋunhi wäŋany gaining formal ownership walalaŋ ancestral lands-ku. Ga nhawi ŋayi ga ban providing traditional owners-ku mala greater nhawi economic opportunities. Dhiyaŋ controlling the balanya developments ŋunhi ŋayi li occurring. Yo, ŋarra dhiyak gan nhawi lakaraŋal, manymak dhuwal dhäwu mirithirri. Nhuma family dhu aban marŋgi ga nhina ŋunhi dhuwal wäŋa, land dhuwal country, roŋiyinmaraŋal walalaŋgala ŋaḻapaḻmirriwal mala, ŋunha Kakadu-ŋur, roŋiyinmaraŋala dhuwal land walalaŋ. Ga hopefully ŋayi dhu bitjan yi everywhere in Australia, ben, dharaŋana napurruny marrtji dhu baman', ben, ga roŋiyinmaram napurruŋ rights mala ga land mala. Ayo, thank you. Yo, thank you nhumalaŋgu buthuru-bitjunaraw dhambal Yolŋu Radio-lil.